Oe guys, nahu ne'e cerita ke. Sawatipu ta cerita nahu, aina nefa tekan tombol subscribe di channel YouTube-nya Mhank Channel. Wati si subscribe-mu, kanangi ndore ma wati nangi. Au di rawi ndai ake ni? Mai ka ta jirai ku ma caru. Iyo romo, ma caru ta jere romo. Iya, caru. Satu, dua, tiga. Tiga. Babau kai, babau kai? Aduh, sakit banget kaki aku. Mai na kabune ku e? Aduh, pili, guys. Mai ka lao ka mbah dukun, wara bade mada ka. Bade poda ro? Bade poda ni. Coba kai. Mai ka lao. Iya, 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 tenang, tenang. Tabe si, au si doho na mpa ke? Wara mada ta ake dei si, sekitar ta ake dei si uma dou mbah dukun re. Kombi ka sodi dou ta ele ede ni, dou ma kidi mpa tinju ele. Mai ra. Ira tiro aku. Santabe ta. Oi, mai. Oi, midi ja pu ni. Hah? Bau nahu? Bau, babau? De tabe si uma mbah dukun re? Dukun bau? Ma taki lo'i dou re. Oh. Lampa losa ta ake ke. Na de ele na ka sampe tikungan la mampangi ya. Oh, ta ede dei? Laina, ta ake taki ndeu kai dou ka, taki ndeu kai jara doho. De terus lao ele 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 sampe dotore ka wara cabang tolu ka. Laina ta ede dei ro? Laina, taki lao ka tala biwa ka ka. Lao rombo lao di, lao di, lao di, lao di pa cabang upa ka. De laina ta ede dei ro? Laina, ta aka ka taki doho nono kai dageri kahawa. Terus lao da, lao da, lao da sampe au wara jambata ka belo ka. Londo ele ta ede. De laina ta ede dei ro? Ta ede pangkalan ojek re. Terus ele ele ele. Ha, ma bade sa MI na ke? Bade, bade, bade. Ha. Kan wara gang mai sa MI re, rai lu'u do. De ta ake, mai lao arah ta ake, ta ake. Ha. Wong ngolong kan ta ake re. Sodi dou kidi ta ede re. De ita ma kidi ta ede dei re. De nahu romo ni. Tempat tuku ni sake ku ma. Kalau nuntu dondo anga asa lo mada ma pili di lao ta aka ma deni ka ake. De biasa be ja mu nahu ni, ja mu kai sodi nahu ni. Iyo, na tantu si dukun ka? De bagus, ta tantu kan. Irae, irae. Nih, na tantu. Pila mba'a ja praktek dukun ka? 5 mba'a na. 5 mba'a, au si 2 mba'a de? 5. 2 mba'a eda mada re mese. Itu apa, Bang? Hah? Nih, nih. Wih, lima kan? Lima, ruku da ruku tolu jari ke lima kan? Nah, de de. Mai mai ta lao si. Wara si asing mai, mai ta lao. Mai, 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 mai. Hoi. Wara na sia mbah dukun, oi? Iyo, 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 iyo. Antara ulu. Ede da bae ja dou, mu ake ni. Kira mu ni. Eh, bune ba lenga lawan saya ke? Iyo, lenga mada ma pili edi ake re. Nggak tahu. Oh, ari ma gaga. Tanda ala jasa to'i ni. Ya, gaga di rumah itu, gaga ho wana kini ni. Ma bau na? Ni mbah dukun pala. Eh, iyo, iyo, iyo. Ede sera aka re. De iyo, kacei ku ana sampela, pas mbah dukun pala. Nah, mai, lao ta ake. Iya, iya. Nah, iyo, mai, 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 mai ta ake. Doho ana, doho. Ana, ana. Jadi loa di peso, mbah dukun e? Peso ja. Alumu rawi ana teto, iyo. Iya, mbah dukun e. Ma bau ja na? Ma bau si ana? Duha edi ku mada ke. Nahu ma tio anae. Irae anae. Orang dekat ya, tak mau kena. Orang dekat tahu lo. Minta nama tu lo pada dengan ngata jirenge. No, iya na, ede orang dekat nggahi nahu re na. Wai, tu jago ngana ne ngeles dukun. Ti loa kala kating ke batu ni. Aina kandake anae. Tiara ta ma uru nahu e. De ma made ni. Tiara ta made siapa lo iya ede ngana. No, ede iha e. Ada ngomong, eh. Lah, au kai taho na sa nggahi, ngau nggahi nggalu. Iyo, nah kan kedua kali mai ede. Alumu si nuntu kantem ni. Iyo, waktu na e, kangampu anae. Nahu ma ufi wa'u oi anae, di ufi kai. De ake, na ufi mada ma kiri. Oh, iya, anae. Makalai ku supu, makalai ku mu ufi. Ti loa eda taho anae. Hah? Oi. Ma be ma supu re doho? Ma ake. Iya. Mai ana. Ita, kete mel maji sekuru si. Maji. Ma be ma supu re doho? Ma ake. De laina mada. Irae, irae, oh. Irae, irae. Itu kuna wali ake. Namu poda ngaha baru hadani ke? Iya. Ngaha baru hadani sempur wali. Iya, ma be ma supu? Ma ake ni. Oh, kiri, ma be? Ma kiri. Kiri. Ma kiri. Alumu ti loa eda taho ro. Irae. Irae, irae. Ma be si? Ma ake. Au? Na'e setan. Na'e setan. Nanti, nanti. Na'e setan. Setan ke laina aka sia. Aka dukun. Setan, setan. Setan na'e. Aka sia ka ja setan. Nahu tiara tadi ku setan na'e. De kombi si mada re. Kombi si mada doho re. Terus pa ita. Eh, tiara. Ita, tiara mada, tiara mada gede. Irae anae. Irae, be si mada ma pili. Eh, si mada ndi loa taho ake mpa, doho, nahu doho. Ndake mbah dukun e. Mada. Bertele-tele ja si nuntu janga ita awa mbah dukun e. Alumu sambele hade mada janga ita ke. Irae anae, ti ta moda-moda ma loa bau ra anae. 10 juta anae, wara piti 10 juta anae ro? Oh, ba janga sabua ba 10 juta? Sambele hade mada janga de rasa de bumbu. Aina anae, ta sambele sia ma supu ede anae. Woi. Kamu nggahi ya, Mak? Be, be, be simpang hati. Oh. Sando lepo ke. Lepo, mau siang ya. Ndai ke. Satu, dua, tiga. Kangampu ra anae. Kangampu ra anae.